Ḍalbat Ṛebbi rad awn-ifk, siggilat i rad tafm. Sḍuqqurat, han Ṛebbi rad awn-irẓm taggurt. Acku hann kullu ma ittḍalabn ar ittamẓ, d kullu ma isiggiln ar ittafa. Wanna isḍuqqurn ar as-tnurẓum taggurt. Manwa dar gitun ittili kra n-yiwi-s, ifk-as-d algmaḍ iɣ as iḍalb tislmt, nɣ as-d-ifka iɣirḍm iɣ as iḍalb taglayt? Iɣ tssnm kunni lli hrcnin ad takkam i tarwa-nnun tiɣawsiwin fulkinin, mamnk za ur yakka Babatun lli illan ɣ-ignwan Ṛṛuḥ Lqudus i willi as-t-ḍalbnin? Ɣayann af awn ttiniɣ, ad ur thulm tasim lhm i ma rad tctam ɣ tudrt-nnun, ula thulm i ma tlssam i ddat-nnun. Acku han tuf-awn tudrt ma tca, taf-awn ddat timlsa. Smuqqulat, smuqqulat ɣ-igaywarn. Yak ur a kkrzn, ur a mggrn, ur darsn iḥuna n-lxzin. Mac igabl-tn Ṛebbi s-mad cttan. Kunni, hat iggut bahra mnck as tufm aylaln. Manwa gitun iẓḍarn ad izayd yan iɣil i tiddi-ns iɣ yusi lhm? Iɣ za ur tẓḍarm i xtid mẓẓinin, maf za tusim lhm i xtin yaḍnin? Smuqqlat, smuqqlat ɣ-ijddign, mamnk s ttimɣurn, yak ur a cqqln ula ẓṭṭan. Walaynni ḥtta Sulayman ɣ-tmuɣra-ns kullu-tt ur jjun ilsi zund yan gitsn. Iɣ a za islsa Ṛebbi tuga lli ittilin ɣassad ɣ-igran, azkka tḍr-nn ɣ-ufarnu s-ɣmkad, max ur iẓḍar akkwn kullu issls, a willi mi idrus liman? Zayd i liman-nx ay igut. Mla dd is darun illa liman unck n-uḥbub n-krkaz, rad tinim i tazart-ad n-imrṣiḍ: «Akuf-d kullu ɣ-iẓuran-nm, tẓẓut-nn ɣ-lbḥr», tesfld srun. Iqqan-d ad ilin warramn lli lddinin mddn s-ddnub, walaynni tjra ɣ-willi tn-d-ittawin. Yuf-as iɣ yugl aẓru n-uzrg i umggṛḍ-ns, iḍr-nn ɣ-lbḥr, ula iga ssibba ar d-iɛṣu yan ɣ-wid mẓẓinin. Mad trwas tgldit n-Ṛebbi? Tga ukan zud ɣmkad. Zud ukan iɣ-d-yusi yan yan uḥbub n-krkaz, iluḥ-t ɣ-igr-ns, imɣi-d, imɣur, ig ccjrt mqqurn, ar skarn igḍaḍ igdfan ɣ-iskkiḍ-ns. Hann ur ssinɣ kra f isawal. Max alliɣ a tcttat ar tssat d-inkkasn d willi ffɣnin aɣaras? Willi ffɣnin aɣaras? Willi ṣḥanin ur ḥtajjan s-uḍbib, a srs iḥtajjan d imuḍan. Ur d-uckiɣ f-willi ɛdlnin ad tubn, af d-uckiɣ d willi ffɣnin aɣaras. Hati yucka-d! Hati ɣid! Smuqqlat! Yasuɛ! Yasuɛ! Ḍalbɣ-ak ad tjjijit yat illi lli ṭṭafɣ. Lḥurma-nk a Sidi, ur dars abla 12 n-usggwas, tili f-iggi n-lmut. Lḥurma-nk a Sidi, mun didi. Mla dd is ka ufiɣ ad ggrɣ i tmlsit-ns, rad jjiɣ. Yayrus, samḥ-iyi. Ajj-t ka ya Yayrus, ajj-t ka. Yasuɛ! Hann illi-k tmmut, ad akkw sur tssiḥlt Siditnneɣ. Ad ur tikṣaḍt. Amn ka, hann illi-k rad tjji. Mad iyi-iggrn? Iggr-iyi kra n-yan, acku faqeɣ is-n gigi iffɣ kra n-ljhd. Nekkin ad ak-iggrn. 12 n usggwas ar d-gigi ttffin idammn. Sxsrɣ kullu mad dari illan f iḍbibn, ur ẓḍarn a iyi-skrn yat. Maca lliɣ ggrn iḍuḍan-inu i tmlsit-nnek, jjiɣ nit. Wa illi, liman-nnem a km-ijjijin. Zayd ɣ lhna. Tanemmirt a Sidi. Iɣra-yas s illi? Ih. Acku ur tɣus 12 n usggwas ayad ɣikelli ittini ccreɛ-nneɣ. Iẓra lɛar-nnes, irar-as-d ccan-nnes. Ur ssneɣ ma d-ittawin ajijji-ad meqqurn. Izd adwas n Yasuɛ neɣ d lḥnant-nnes iggutn? Ad ur tallam. Hann ur temmut. Is ka tgn. Wa illi, nkr. Fkat-as ma tcetta. Sfeldat-iyi. Ad ur tinim i yan ma yejran. Tsul, tsul tafruxt, a Sidi. Irura-tt-id Siditnneɣ s tudert. Tulɣa i Ṛebbi. Han tsul, tsul.